Te begottun akkoi bekkunore welcome janem. Aro ekkan nuo video loi mui toma eccho, toma idu dega olungi. Te ecche olode tumi do hobor po, ecche olode mui Kur Balobasora ecchonge olode LIC sombonde, mane hi hom, LIC banei dibatte aide. Te ecche video boyo LIC sombonde obate jabo. Te kunu benne mananot do prai sat atto jon mane hi hom mui banei dilung, oi banei didai. Tarare di ekjonore mane hi hom video gocchong. Video guri arai te ecche aro tarare do gome dale sino. Tara olode amar ei hi hom ek department-o manuj, Songosur ajo hudumedi atte oi mor. Te bego first-e tor porisoy ekka pijor gurim, se poredi LIC sombonde mui tarattun ekkan din pijor gurim de. Hi to porisoy ekko ekkur tulari ho, tor hi porisoy, tor hi age hoi ja. Mor porisoygan olode pas mor ji elode, sagori elode mor 1000 tikki, sini goda hono. Sini pas 1000 tikki elo sagori, se poredi mor 2000 oye, se poredi 4500 oye. Te regular oyede mor bej deri noi, 4 bojor gongi jar. 4 bojor, oh. 4 bojor gongi jar, iye, 4 bojor gongi jar, te iye, 4 bojor gongi jar. Mo nangan hi nang? Mo nangan olode Songosur Chakma. Te mui je mor ekko sigon guro age, abadoto sibe ekko 5 bojor boyos oye. Se 5 bojor boyos je gurobor or, bego sigonnor sibette mui ekko LIC banei dibe, huli dibatte, mor hi nang hoide ektal aja age. Aja puro age, senotte mui ei iyen mui hi nang hoide hodagan jigurlungi ai. Te ekka first time do aju ekka ekka nervous feel gorer noi. Te jai hok mui hoi dong. Te olode ei ami ekko department-ot ham guri, te tar olode regular oide sagoriyan bej deri noi, 3-4 bojor sinani olode ai aju. Te ibe olode bebe, mane tara dinek mok, ibe olode mo dol bebe ai de. Te ibe olode tomar ji ai de ai, oni be? Oh, ibe olode tarar ji. Ecche olode ajur ekko, beber ekko, aro tara jibo bile mane hi hom tara pobotte bile LIC banei dibak ai de. Te senotte bego first-e mui tomare jara jara hobor no po mane hi hom LIC bela ekka hoi dong de. Te LIC banei dede olode, LIC means olode life insurance. Ami LIC banei di olode life insurance mane olode amar je jibonot je mane hi hom doran age, khatragan age, ami je hi dore di hi dore lo hono hissu ekkan judi ole male ne, amar je poribaror, ama posa bagune, senanye doronor gurinei, hingurinei bajibak, sen bat mot side do de aju. Te senotte ami LIC idu ama risk-an transfer guri didi. Amar judi hono hissu ekkan ole, ami je onusare tenga toi, se onusare se tengagun tara ama pobore di didak. Se aja ai de. Senotte ami singurine banei di. Jehetu tomar olode boyos ekkunu hodok hodok, hoi bojor oibe tui? Mui hoi bojor om be lappo. Andaje boi do 30 oi, mane 50 je tara 40 oi. 40 bai 45 moto olidi ai, te tor boyos hodo kar hoi jade? 20 bojor. 20 bojor oiche ai, oh. Te ton ekko hoi bojor oye? Mon ekko 25 bojor. To gurobo jibe, mane jibette tui LIC-o banei dibe, sigon guro LIC, mane hi hom insurance banei dibe, sibe hoi, se gurobo hoi bojor oye? 3 bojorottun bej oye, 3 bojor 2 mas sanne obode. Oh, accha, accha, 3 bojor sanne gurine. Jat okto oi jade. LIC olode policy jittur pare hom boyot takke judi banele lab oide ai de, hom tenga dineyo jo mane ektal tenga pai oide ai, bujileni? Te jehetu tomar olode tui jenanye doronor gurine hoyo noi be, te aro ajuyo hoye noi. Tomar olode boyossan kuno hodatte hoda 40-45 oi jaloi. Tomar olode uddeccho olode ami tumi hebebatte noi igun, oni? Mui sen bari suni nei, bari huji oyong noi. Te senotte tumi sotte olode ami mori, sorry, tumi mori gele goyo tomar posabagun di ekko tenga olode tomar tara adot thottak, oni noi? Te ekkuno do ejabot do ami hodatte hoda tenga judi joma guribar seleyo hucchu joma guri no pari, oni noi? Te senotte ei LIC-o maddhome, ei LIC policy-o maddhome tara hono hissu ekko mane hi hom, dhori na 7-8 lakh tenga joma guri ole thoi di jadon di ai. Te senotte tarar ecche olode LIC banana main uddessoan olode se noi, obe? Te ekka guri hoi ja, tui bicches janye no ja jakke ne ho? Mui bicches jang do. A bicches no ja do. Bicches janye do banotte, oh. Ai. Accha, accha. Te toma information-otte ekka guri hoi dong, tumi je hoito hobor no pabol. Tengagun igun olode ekkayo dubibar sombhob nei. Mane hi hom, 100% guarantee dinei pai pai. Oyo. Bujileni? Te sigon gurotte judi banele male ne, sigon gurobo judi, sigon gurobotte judi banele, bappor judi hono hissu ekkan oleyo, mane hi hom tar tenga dena no lagibo. Oyo. Hette sigon gurobo do hono te tenga hami no paribo do. Te se loge, emon agede guroboro hono hissu ekkan oi pare do. Senotte gurobor oleyo, se tengaun bappo pai di ai de. Te ecche do sedogo lamba suguro yo hi hoda hobo. Salene bej redo loi ecche te ei video bo iyot thum guri dong. Aja gorong tomattun gom lakke obol. Te aro jara jara LIC policy banibar mone hoi gurotte ba iyette, te sigunore bekkunore hojoli guri mole contact guri pariba tumi. Anytime moloi tumi mane hi hom pijor dar guri pariba, hi hi question age, oni noi? Oi, oi. Oni noi aju? Oi, oi. Oh, te tarare bani dibe olode kom se kom mui 30 hoite 35 bojor. Jehetu ibe olode tara judi mori gelegoi, tara pogune peda gai de. Hette tarar hono udisso noi, ibe ami hebebong goi gurinei. Hotte bej judi tara honot bejo tenga thoi no paribe, kom se kom 1000-1500 tenga thoi paribe, hodatte hoda. Te sigun judi tara judi joma thon dibar 35 bojor song, ektal tenga oi jebakkoi, oni noi? Senotte tenga hom oleyo, mane hi hom, somoibo judi ektal judi lole, jo ektal tenga pebakkoi, iyen ekkana aja agede. Te aro se tenga uno hom dibe, somoy ano hom lobe, sokke hintu hom pai de, ai de. Debe? Te obo sale nei turone thum guri dulung ya, ecche video ban. Aja, bye bye, obo, ho. Obo, bye bye. Bye bye, ho, ekka diyo. Bye bye. Tuiyo ho, aju, bye bye. Bye bye. Bye, tuiyo ho, bye bye, ho. Bye bye, ho. Bye bye, ho. Bye bye. Bye bye, re. Te bye bye, ho. Eta no, obo sale nei ebarot.